Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Цуг орн-нутгар ик сурһульд авдг приемн комиссин көдлмш эклв. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд 170 эрдмчнр белддг зураһар документ орулҗ авлһна көдлмш эклв. Ут тоодан Әрәсән номин болн ик сурһулин министерств опорн ик сурһулин цуг девсңгүдин янзин сурһульд 1060 бюджетн орм йилһҗ өгв. Ямаран шин мергҗлтс болн шинрлтс Хальмг ик сурһульд ирх җил белдҗәхиг мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Эн җил Хальмг ик сурһулин коллектив документан өгхәр ирсн түрүн баһчудт мөрәс болн белгүд бәрүлҗ тосв. Алина таңһчин ик сурһульд документан орулҗ өгх күцл тәвҗ, түрүнд ирсн улсин негнь болв. Күүкн Хальмг ик сурһульд экономикин мергҗлт дасхмн. Иим шиидвр өрк-бүлин селвлцәнд авгдв. Региона опорн ик сурһуль цаг дахҗ эндр өдр мана таңһчд некгдҗәх эрдмчнр белднә. Эн җил түрүн болҗ бакалавриатин эклц эрдм-сурһуль болн дефектологическ эрдм-сурһуль, буддолог, магистрин юрист в органах публичной власти, дәкәд болхла очн-заочн янзар бакалавриатин психолог халхар социальная психология личности мергҗлт секв. Мана Хальмг Таңһчин ик сурһульд баһчудыг, шин сурһулян төгсәсн баһчудыг цааранднь сурһулян дасхлтта нааран экләд, документинь авч бәәнәвидн. Һурвн зүсн кевәр орулҗ өгчәнәт. Эндр өдр экләд авсн сүр немножечко онц болад бәәнә. Юңгад гихлә эн җилә онц темдгнь иим болҗ һарв. Негдвәр болхла, нег дөрвн-тавн шин секгдсн ном бәәнә. Үлгүрнь, мана дорд үзгин кел дасч йовх шин китд, корей, хальмг, моңһл кел дасчах тиим шин сурһуль секгдсн бәәнә гиҗ келх кергтә Хальмг институтд. Хойрдвар болхла, юунд, эклц классин багшнрт дефектология гидг шин профиль секгдҗәнә. Тууҗин халхар номд, документоведение халхар номд, юридический номд бас шин-шин профиль гидгм секгдв эн җил. Ут турштан мана Хальмг Таңһчин ик сурһульд эндр өдр 1125 орм бәәнә гиҗ мадн келҗ бәәнәвидн. Күндтә мана сурһулян төгсәсн баһчуд, ээҗнр, аавнр, эк-эцкнр. Ту тогтнь җил ирвәс мана Хальмг Таңһчин ик сурһуль эврәннь Хальмг Таңһчин бооцаһан гүүдүләд бәәнә. Эн җил дәкәд 75 орм мана Хальмг Таңһч ик сурһульд орулад, дунд шишлң сурһульд эврәннь кергтә номар дасх саната болҗ бәәнә. Тадн медҗ болхт, эмчин халхар бас дарандан 3 җилдән манахс эмнлһнә болн фармация болн бичкдүд эмчиг экләд белдҗ бәәдгинь күн болһн мана Хальмг Таңһчд меднә. Тегәд чигн, күндтә мана ээҗнр, аавнр, эк-эцкнр, сурһулян төгсәсн баһчуд, Хальмг Таңһчин ик сурһуль таниг күләҗ бәәнә. Эн җил Хальмг ик сурһульд таңһчин хазнас дунд профессиональн эрдм-сурһулин зураһар немр 40 бюджетн орм йилһгдв. Эн ветеринари, тосхлт, зәңгллһнә систем болн программировань. Ик сурһулин ректор Бадм Салаевин келсәр, ик сурһуль оньдин абитуриентнриг болн эднә эк-эцкнриг тоод авна. Эндр өдр көдлмшин халхар кел даслһн бас энүнә тоод йовна. Эн халхар Хальмг ик сурһуль бас ард йовхш. Кесг җилмүдт ик сурһуль дорд үзгин мергҗлт өгчәнә. Багшнрин һардврт оютнр корей болн китд кел дасч йовна. 저는 학생이에요. 어느 대학교 학생이에요? 저는 칼미키 국립대학교 학생입니다. 칼미키 국립대학교는 어디에 있어요? 칼미키 국립대학교는 엘리스타에 있어요. 엘리스타는 어디에 있어요? Ик сурһулин һардачин темдглсәр, приемн кампань ик дааврта девсң. Хальмг ик сурһулин тускар келхлә, эврә абитуриентнрт девсң болһнд дөң болҗ, селвг өгч дахулхдан белн бәәнә. Чимдә Наталья, Бимбин Данара, Увша Очр, «Таңһчин өдр». Дорҗина нертә негдгч тойгта бичкдүдин көгҗмин школ нарт делкән марһана лауреатнр болв. Сочи балһснд «Золотая чайка» нарт делкән зевсгүдәр нааддг эрдмин марһанд бичкдүд мана таңһчас орлцҗ сән медрл үзүлв. Керг-үүлдврт үүдәлтин коллективс болн дуучнр олн зүсн орн-нутгудас орлцв. Марһан вокал, хореографь, драматурги, зурачнрин искусств болн инструментальн көгҗм кесг янзар давв. Бичкдүдин наадсн үүдәврмүдиг кесг әмтн альхан ташч, бүләнәр тосв. Аштнь мана бичкдүд Гран-при, хойр негдгч болн һурвн хойрдгч орм авцхав. Сүл кесг җилмүдин эргцд иим марһаст орлцҗ, бичкдүд нүүрлгч орм эзлҗ йовна. Эннь бичкдүдин көгҗмин школын багшнрин ик эрдмиг медүлҗәнә. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар болн сергмҗтәһәр давултн. Сән менд, байрта харһцхай.